Aja gorong tumi bekkune gom ago. Tumi jani bor jono more ashirbad diba, ha guro jono ole tomaidu mor ashirbad thelo. Te amar Chakma Biju do jiye goi e bojorottiye. April majot amar Chakma Biju jiye goi. Te ei hodano sutto je bohut Chakma mane judo judo monot agon, townot agon, adamot agon, ba jidu bhai, te mui jemen Rajasthanot thang, different different jagat ami agi, ba mane Indiat agi, ba Bangladeshot agi, ba Myanmar, jidu bhai ami different different jagat ami thei. Hintu amar je mane amar je Biju, amar Chakma jador je siyan ekkan dangor amar festival. Hani, siyonottun ei amar jonmo thebo. Sen amar culture-an amar baje ragana, sen amar daitto. Te iddur hone mui tomare hobar sange olode, mui ekko series anor tomaidu, Chakma Biju Mela Arunachal Pradeshot je organize gora oye, karon mui eto bojor ulunge ettoman mor buyej olode mui sikuri Biju Mela ebo song mui mane witness noy mor, hintu e polla bojjene je Arunachalot mui mane first time mor experience Biju Melat mane mui sidu experience guchchongoi. Te sidu 12 tarik aro 13 tarigot mane hi hoide organize gora oye, mane cultural function jedokkani showcase oye seni gora oye. Tobu mane mor ekka gorot problem elo hinte mui puro coverage guri nuarong. Cultural program jiddur parong mui guchchong, aro je Arunachalot je Chakma no je Chakma je Dayun age main center, sidu ekka hikkuri Biju Mela oye siyani ekkena mor ekka huko video clip liyong, siyani mui tomare degem. Tripurattun Dangu Tatte Chakma, Susmita Chakma, Smriti Chakma, tara jene je sidu judges oye noi ba perform guchchon noi, aro ta loge Hiramoy Chakma, Dangu Hiramoy Chakma, je nahi ekkuno amar trending-ot age. Hiramoy Chakma tar robo mui personally sangadik guri dol pang. Amar je Bollywood je Krishna Kumar age, KK, jibe nahi ekkuno mara pocche, tar robo sanje pang mui KK. Te tareyo mane sidu mui lak piyongoi, teyo sidu mane gan giye, judge oye aro performance o giye, hub dol dol gan giye. As well as sidu mane Chakma noi, onyo jadiyo mane participate guchchonnei, sidu hai hure, jemen nahi Khamti, Singpho, Deuri, siyor agon, tarayo participate guchchonnei, sene aro senotte bej dol oye, mane program dol oye, fashion show oye, ba cultural program aro dol dol nach gan sikuri organize gora oye, hub dol obo. Te mui tomare e series-ot ikko guri tomare mane iyot upload guri dim, tumi se video-un seba. Tar poredi bana Tripurattun noi, Mizoramottuno Dangu Edison Chakma, teyo jene je sidu teyo gan giye goi, as well as judgment o diye. Basically tare judge hisabe mane daga jiye, hintu te logete gano giye, tar live performance video-yo mane mor ikko upload guchche age, mui aro tomare dole guri upload guri degem. Te tomare mor onurod, tomare hujuli, tumi e series ekkena dole guri seyo, karon hono bekkunor possible noi. Arunachalottun, jani tumi Arunachalottun de oi, sale tumi to siyo oi bol, hintu tomar monot nei bol. Tai ok, ba onyo state Mizoramottun ba Tripurattun, Bangladesh jidu oi tumi se hon no po, senotte ikkunu siyo, ikkunu olode digital jamana, bek online, adame adame ikkunu mobile phone bekkunor age, ta tumi se pariba, te mo channel ekka support guri do. Karon mui babonge, mui je mo Chakmaunno mui je hoda hongor, mui dur durot theleyo je mane tomar loi hoda hongor. Ene do mui kuno camera-ano mujot hoda hongor, hintu tobo mor lagede je mui tomar loi ekjon ekjon gurinei mui hoda hongor. Te gom lage, ekka alsi no churine ekkene comment guccho, comment gorle mui hobor pem, tomar mane lungi mane, tumi mane duli, jiyen mane. Mor robo gom no pele tumi likko bile, "Bhai, to yar iyan gom no lage." Ba tumi mane gom peleyo liba bile, "Bhai, gom lakke mane tui ke hoda." Se sikkuri ole mor encouragement ebo. Mui mane mor sahos baribo aro tomaidu dol dol video anibar gurinei. Te iddur hone hoi, sale mui mo series mui start gurim, tumi ikko guri seba.